Hiu Christian oi asamang athuk kong tekcha nang kige kaboi a athong thong akyo katong e, alo pyo kapek. Hiu chakhul kong asamang oi athuk soche, mong a kahuite. Mister Johnny Lusaila, hiu Christian oi athuk ai kong, tumsa wan tum bala, oi poi sisia, oi sam lo ai kong, thasa dukha apo. Oi kong ania kei kanang, alo hiu jap chakhul kanang, ekhe tang athong thong akyo kini tong e. Alo akyo katong e, oi yo tila, oi oi ti khala. Alo akyo katong e, khewang, pringyang, kuti khrong khala. Unhung sumang, Mister Johnny Lusaila, ani ka studiang saketi khrong khenia, akut biang, ung hnang hona, thayung, pisi, khet, hmoi ma, bi koyang, inim rongai sa thayung, kubamang, lui ula che, koboila ania, sokbat ni pisi pekse.